Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Нош кутском ми валтӥсез бордысен. Шаерысь возёсъёс куто кунгож сьӧр ужан амалъёсты. Балезино ёросысь Кеп огазеяськонын котькудзэ сямен скалзэс нимаз радлыкъя сюдо. Нош кунянъёссылы йӧл быректо. Можга ёросысь Бадӟым Учаын сылӥсь черкез выльдон борды эштос басьтӥськиз. Ньыль ар ӵоже мынӥсь ужъёс йылпумъясько, туэ Свято-Троицкой храм быдэсак вуттэмын луоз. Туннэ бадӟым удмурт диктантлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Дышетӥсьёс пусйизы: оглом диктант ӟеч гожтэмын, но 100 балл люканы нокин ӧз быгаты. ГИБДД-ысь инспекторъёс сакгес луыны куро. Шаерысь сюресъёсты выльдон ужъёс кутскизы. Озьы Дэбесысь Кезэ нуись сюреслэн ваче мынӥсь люкетэз ворсамын. Ужъёс татын 15-тӥ куартолэзёзь кыстӥськозы. Дорожникъёс ужало Ижкарын но. Вормонлы 40 ар ульчалэн кӧня ке люкетэз ворсамын. Та интыез карын улӥсьёс кемалась выльдыны куризы ни вал. Куара сётонын со нырысетӥ луиз. Со сяна, сюресъёс вылэ разметка пусъёс гожъяло. Соин туж сак луоно но огдырлы интыям знакъёсты одно ик лыдэ басьтоно, куро ГИБДД-ын. Туэ 60 адями машина улэ сюриз, одӥгез быриз. Ваньзы соос сюресэз пешеходъёслы чаклам интыостӥ выжо вал. ГИБДД-ын иворто: лыдпус арысь аре йылэ. Соин инспекторъёс вазисько водительёслы. Таӵе учыръёс пусъемын ке, видеоез ыстоно сайтэ. Автомашинаен кутӥськись видеорегистратор янгышам муртэ шараяны туж ӟеч амал луэ, шуо тросэз водительёс. 2011-тӥ арысен видео но фото административной уж ӝутонын но кутӥське. Нош табере водительёслэн киязы правилоосты тӥян учыръёсын видеозы вань ке, сое ГИБДД-лэн сайтаз келяны луонлык кылдытэмын. Куронъёс трос ӧвӧл. Автомашиналэн номерез лыдӟымон мед луоз но бордаз ватсано на, кытын учыр пусъемын. ГИБДД-е видео келяло ни, ваньмаз сюрес правилоосты тӥян учыръёс пусъемын. Инспекторъёс оскыто: котькудӥзъя ужъёс ӝутэмын луозы, нош водительёс кыл кутытэмын. Трос квартираем юртъёсты выльдон ужъёслы чаклам взносъёсты умойгес тыро Воткинскын. Татын 90 процентэз улӥсьёс выльдӥськон ужъёслы коньдонзэс уг жаляло. Кыкетӥ интыын Можга, собере Ижкар, бӧрысь Сарапул, нош берпуметӥ интыын Глазов. Татын взносъёсты тыро 59 процентэз гинэ улӥсьёс. Соин ӵош трос квартираем юртъёсты выльдон ужъёс кутскемын ни. Та ар куспын Ижкарын 151 коркаосты тупатыны кулэ. 80-зэ Глазкарын, 53 юртэз Воткинскын, 60-лэсь ятыр коркаос выльдэмын луозы Сарапулын но Можгаын. 1 миллион тонна йӧл кыскон понна Удмуртиын вить ар ӵоже 38 сюрслы скал йырез йылэтыны кулэ. Нош со 109 миллиард манет. Пуктыны кулэ луоз 140 пала бадӟым пудо возён комплексъёс. Кыр кык поллы тросгес кунян гидъёс. Но шаерысьтымы кудог возёсъёс коньдонэн юрттэт вититэк но ужзэс нуо ини. Балезино ёросысь Кеп огазеяськонын кун сьӧр технологиен бадӟым комплекс кылдэ. Туннэ нуналлы ньыль корпусъёсын скал вордо ини. Кык ар ӵоже лыдпусъёс шӧдскымонэсь луизы. Лэсьтон черодзэ возьма витетӥез скал гид. Светлана Добрякова адӟиз татысь фермаослэсь ужамзэс. Озьы но луыны быгатэ. Ферма пушкытӥ ӝужыт беро туфлиен ветлыны. Балезино ёросысь Кеп огазеяськонысь ӧнерчиос понна со номыр кадь ӧвӧл, татын чылкыт. Эркешево гуртын та комплекс кыкетӥ арзэ ужа. Сое пуктонлэсь азьло татысь кивалтӥсьёс, ӧнерчиос трос ветлӥзы мукет возёсъёстӥ, умойзэ, выльзэ асэстӥзы, мар ке но асьсэос малпазы. Озьы табере ньыль ферма юртъёс тыро-пыдо ужало ини. Отын сюрслэсь ятыр сюро пудо вордо. Татын ми, можно шуыны, полностью технологизэ воштӥмы тӥни та комплексын. Милям скалъёсмы татын люкемын по физиологическому состоянию, шуомы. Сухостой отдельно сылэ, первые 3 месяца после отела новотельныйёс отдельно. Котькуд секциын нимаз сиён рационэз. Кудъёсызлы ке скалъёслы одӥг но ӝыны килограмм пызь кисьто, мукетъёсызлы куинь но ӝыны. Тани татын кунян ваёно скалъёс интыямын. Соосты думытэк возё. Озьы пиямзы бере капчиенгес бурмо, пе. Соослы сенаж, кӧс турын тросгес сёто, силос туж ичи. Татын комплексын милям кунянъёсмы мукетэсьгес, со золэсьгес, а мар-а шуоно, и будо но ӟечгес, чем мукет вуж фермаосын. Кылем арын та комплексын 68 процент кунянъёссы вордӥськизы, туэ чаклало ини 80 процентозь вуттыны. Кемалась ик ӧвӧл кунянъёссылы йӧл быректон немец аппарат басьтӥзы, табере соосты ӵыжыен люктало. Со йӧлэз быректэ отын, охладить но отын каре. И отын ещё как компьютерын пуктӥськомы ми, кыӵе режиме пуктӥськомы, температура, плюс. Татын милям всё пастеризовать каремын, и ми тае тани обеде люкталомы. Тазьы кунянъёс кӧт черен но шергес курадӟо. Бадӟым саклык висъяло на скалъёслэсь но висёнъёссэс алонлы. Весенняя обработка, исследованиосмы ваньмыз ортчизы ни, лейкоз, бруцеллёз исследовать карим ни, туберкулёз ортчиз ни милям. Каллен кариськомы на данный момент сибирская язва прививать карком. Пудоез возён, сюдон, эмъян ужъёс татын кулэезъя радъямын. Аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ на инты омыр, татын чылкыт, югыт, вӧл-вӧл. Нунал ӵоже скаллэсь усе 40, 45 но. Кеп огазеяськонын кузёосыз та комплексэз бадӟыматыны тыршо. Али пуктон чередзэ вите татысь витетӥез ферма-юрт, но солы субсиди возьмало. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝог но ӟеч ужам. Тазьы ушъяло выль турнан агрегатсэс Шаркан ёросысь «Восход» эштосын. Шаерысь куд-ог возёсъёс кизёнзэс ӧз йылпумъялэ на, но шарканъёс октон-калтон сярысь али ик сюлмасько ини. Канадаын лэсьтэм турнан техника «Восход» возёсэ куинь ар талэсь азьло вуиз. Ӟечлыкезъя бордаз мукетсэ пуктыны уг луы, ушъясько эштосын. Со огназ трос техникаез воштэ. Ӝоглыкезъя Германиысь ваем тракторъёслы уг сётскы. Ӝог турна, солэн 6 метр валок, захват жаткалэн. 7 даже. Умой валок луэ, бӧрсяз силосоуборочный комбайнъёс, ягуаръёс, но кто, соослы бадӟым валок кулэ. Туннэ ньылетӥ классын дышетскисьёслэсь тодон-валанъёссэс эскерон уж кутскиз. Быдэс Россиысь нылъёс но пиос гожтӥзы ӟуч кылъя тестэз. Пиналъёс тодон-валанзэс возьматыны кулэ луозы куинь тодметъёсъя. Со ӟуч кыл, математика но окружающий мир. Чаклан ужъёсы пыриськозы шаерысь 14 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос. Йылпумъянъёс пайдаё луозы анай-атайёслы но, дышетӥсьёслы но. Педагогъёс соосты дышетон амалъёссэс азинтон ӧрын кутыны быгатозы. Бадӟымгес саклык спортлы. Гурт школаосысь спортзалъёсты выльдон уж туэ но азьланьтӥськоз. Та ужлы федерал центрысь 16,5 миллион манет вуыны кулэ. Та коньдон борды уксё ватсаськоз на элькун бюджетысь. Озьы 25 миллион манет люкемын луоз 25 ёросъёс куспын. Чакламъёсъя, та уксёлы школаос бордысь 25 спортзалъёсты выльдыны луоз но сомында ик спортклубъёс усьтыны. Дышетонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, та уж бӧрсьы физкультураен но спортэн вырисьёслэн лыдзы 12 процентлы будыны кулэ. Туннэ Россиын ВИЧ-инфекциез алонъя акция кутскиз. Со 10 нунал ӵоже кыстӥськоз. Котькуд мылкыд карись мурт СПИД-центре лыктыса эскериськыны быгатоз. Таӵе луонлыксы улосчиосмылэн но вань. Акция сӥземын СПИДлэсь быремъёсты буре ваёнъя дунневыл нуналлы. Мед лыктысалзы эскериськыны куронмы, например, Игра, центр СПИДа. Али тани туберкулёзъя трос уж нуиське, малы ке шуоно, тросгес али кулыны кутскизы именно ВИЧ-инфекцилэсь. Куке ВИЧ-инфекци борды кутске ини именно туберкулёз, тӥни соосты утчаны выриськомы, но соослэн лыктэмзы уггес поты. Нырысь клуб, бӧрысь эстӥськон огъет. Таӵе историез Можга ёросысь Бадӟым Учаын сылӥсь черклэн. 1836-тӥ арын усьтэм вӧсяськон пу корка трос адӟонъёс пыр потӥз. Но ньыль ар талэсь азьло рос-прос лэсьтӥськон ужъёс кутскизы. Туэ Свято-Троицкой храм быдэсак вуттэмын луоз. Арлыдо кышномурт бадӟым праздникъёсы сяна сюлэмзэ капчиятыны Свято-Троицкой храме котькуд нунал вуэ. Сьӧлыкъёссэ но кӧтӝожъёссэ Инмарлы шарая. Туннэ песянай та югыт дуннеын огназ. Мынам нылпи но ӧвӧл, карт но ӧвӧл, семья но ӧвӧл, мама, тятя но ӧвӧл. Мон огнам кыли. Черкын огнам пукыны яратӥсько, шуэ песянай. Юртлэн выльдӥськемезлы шумпотэ. Нош черклы пумитъяськон дыръёсты тодаз вайыкуз ӝожоме. Черкез сэрттӥллям но, мараллям но, и черкез лыктӥзы коммунистъёс да, партиосъёс да, кинъёс вал. Со вал 1939-тӥ арын. Черкез пытсазы, куполъёссэ но гырлызэ куштӥзы, интызэ культура юртлы висъязы. Нош нырысь татын вӧсяськон пу корка вал. Бадӟым Уча котырысь 16 гуртъёсысь калык вуылӥз. 19-тӥ даурлэн шораз пу юрт интые излэсь ӝутыны кутскизы, лэсьтӥськон ужъёс 11 ар кыстӥськизы. Галина Пермякова черке 90-тӥ аръёсысен ветлыны кутскиз. Нырысь службаослэн мынэмзы али но син азяз. Татын кочегарка вал. Кык котёл мар ке быдӟаесь вал татын. Сажа везде, везде, везде. И отец Семёнэз татчы лэзизы. Со асьтыз пизэ, эшеныз татчы вайса, соос туж серьёзно ужазы. Лэсьтӥзы, судязы, соос азез судязы, белька каризы соос, весь юаз но тупса. Борддоръёсты тӧдьымазы ке но, липетэз вия вал, тодаз вае Галина Пермякова. Чапак 91-тӥ арын липет бордысен черкез улӟытон уж рос-прос кутскиз. Кичӧлтӥсез Аркадий Вершинин луиз. Со вакытэ Бадӟым Учаысь гурт возёслэн тӧроез. Гурт калык кивалтӥсез кылӥз: 4 ар ӵоже ужъёслэсь бадӟым люкетсэ быдэстыны быгатӥзы. Люкаським пиналъёсын, каменщикъёсын, сизьым каменщик люкаськиз, и ӝутӥм основной куполэз, сэре колокольняез ӝутӥм, липет лэсьтӥм, куполэз лэсьтӥм. И кошкиз, кошкиз, и специально благотворительный фонд создать карим, адями азьвыл утчаса, утчаса, утчаса ветлӥськом вал. Валтӥсьёсыз лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын ини, туннэ кылемын черклэсь пушсэ чеберъяны, буяны, куполъёс пуктыны. Кык кузя ужаськом бере, уж кемагес кыстӥське, шуэ лэсьтӥськись. Куполъёс тани пуктӥськом. Штукатурить там сэре, декоративной штукатуркаен, основной мармес, иконостасэз. Сэре лепнина кутскозы, золочение. Лэсьтӥськисьёс бере ужзэс суредасьёс азьланьтозы на. Таяз арын черкез быдэстыны малпало. Туала улонын черк туж кулэ, шуо гуртоос. Со гуртэз но чебертэ, адями сюлэмъёсты но капчиятэ. Светлана Конникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым удмурт диктантэз гожтонын одӥг адями но 100 балл люканы ӧз быгаты. Текстаез радэ секытгес вал, но оглом чаклано ке, ӟеч гожтэмын. Азьло аръёсын ӵошатыса, ичи балл басьтэмъёс туэ ӧжытгес. «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз туннэ шонер гожъяськонэз эскеронлы сӥзем ужрадлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ижкарысь аудиториосын диктант гожтонэ туэ 65 адями пыриськиз, 510 гожтэт вуиз почта пыр. Вань ужъёс эскеремын но дунъямын, лыдпусъёсты шедьтыны луэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз но озьы ик мер вотэсъёсысь «Иворъёс» нимо группаосысь. Котькуд диктант бере тунсыко йылпумъянъёс лэсьтӥськом, аспӧртэмлыкъёссэ пусйиськом. Арлыдзыя учконо ке, тужгес но пересез гожтӥсь со 89 аресъем Никонова Мария Павловна, Выль Тигерменысь, Кияса ёросысь, тужгес но егитэз со 7 аресъем Титова Елизавета, Шаркан ёросысь, Порозгуртысь гожтӥсь. Гожтэмзыя но, шуом, эшшо вань на арлыдзыя егитъёсыз, со 8 аресъемъёс, куинь кузя сыӵе ик гожтӥсьёс. Но соослэсь гожтэмзэс эскероно ке, туж ик урод гожтэмын шуыны уз луы. Тужгес трос балл люкамъёс пӧлын Дэри ёросысь Пётр Давыдов но Владислав Кабанов, Шаркан ёросысь Ольга Фролова, Алнаш ёросысь Ольга Рябина но Сьӧлталась Владимир Сеймакин. Ваньзы соос диктантэз радио пыр гожтӥзы. Ужрадэ пыриськыны мылкыд карисьёс арысь аре йыло, соин ик та уж азьланяз но аналтэмын уз луы. Та ми азьланяз но туж паськыт вӧлмытыны тыршомы, малы ке шуоно аудиторие тросэз вуыны уг быгато, мылкыд карисьёс, гожтӥсьёс. А татын котькуд адямилы луонлык кылдытэмын гуртаз пукыса, уж дураз пукыса, пуксьыны но гожтыны элькунмылэн пӧртэм сэрегаз, Россилэн пӧртэм сэрегаз, дуннелэн пӧртэм сэрегаз. Вуоно аръёсы одно ик ми та диктантэз радъялломы, ум куштӥське солэсь, но кыӵегес со луоз, пуштросэз дасянь, кызьыгес радъялломы, та вакытэ малпаськомы. Диктант гожтэм котькуд адями ужрадэ пыриськемез сярысь ужкагаз, сертификат басьтыны быгатэ. Со понна вазиськоно Удмурт кун университетэ, Удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтэ. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лудорвай музей-заповедниклы 30 ар. Котырес лыдпусэз пусъён улсын трос тунсыко ужрадъёс ортчытыны чакламын. Нырысетӥез — пу архитектурая «Русское деревянное: взгляд из 21 века» нимо адӟытон. Возьматон Москваысь архитектурая Щусев нимо кун музеен ӵош радъямын. Архитектурая музейлэн фондысьтыз чеберлыко киужъёсъя арбериосты адӟыны луоз гужемлэн шорозяз. Лудорвайлы кутскон сётӥз архитектурая но этнографияя Ильинка нимо музей 1986-тӥ арын. Нош пу архитектураез нырысетӥ учкисьёс адӟизы 10 ар ортчыса, 1997-тӥ арын. Бӧрысь эшшо 6 ар ортчыса Лудорвай музейлы ас понназ ужась кун учреждение статус но архитектурая но этнографияя музей-заповедник ним сётӥзы. Табере Лудорвай музей 30 ар ӵоже утьыса возе шаерысьтымы удмурт но ӟуч пу архитектураез. Возьматэ сое калыкъёслы. Туннэ та интыез ярато шаерын улӥсьёс но, со тунсыко луэ дорамы вуэм куноослы но. Ар ӵоже татын трос пӧртэм экскурсиос радъясько, калык сямъёсъя радъям ужрадъёс ортчо. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Пумиськом ӵуказе. Эфире потон дырмы котьку сямен ӵукна но ӝыт. Ӟеч луэ.